Duh, mon jhâman satèya rèya, Jhât. Serba terbalik kabbhi. Dhâddhi ma' kaè, ta' abhidhâ bân dhâddhi kalèbun. Ta' ghuru ngajhi, bisa ngèdingngaghi aspirasi, bân alakoaghi apa sè èusulaghi santrè. Bâjâna santrè maso' maghrib ka langghâr. Ya, andi' alasan, kaya alasan la, bo. Pano sombadam dan minta maso' marè asar. Ella toro' ta' bhâi, pokok la ghellem ngajhi, pokok ghellem ongghâ ka langghâr. Huh, jhâ' ghun ongghâ ka langghâr, pasara'an bân orèng sè jhâmo'na. Sè lopor bârâmpa, kaya kita dak sida. Ah, coba rokok, tarik. Ah, kedeplong, abang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Toju', toju', Cong. Malam, baco. Udah, mulai. Tunggu, teguh. Korang onèng. Ghulâ korang, ghulâ ta' onèng ka jhâm. Terros, hah? Dur, bân ro tao ka jhâm, dur, bân tao rempa', kol 5, kol 2. Kènèng nèng kongko'na ajâm. Mon ajâm kongko' tello kalè. Kok, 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 kok. Bân ajâr apa sakola, Cong? Mon bân ta' tao ka jhâm. Èngghi. Ghulâ taona pèra' empa' kalè empa', 14. Wah, apa jiyâ? Sempat tak sempat, harus dibalas. Wah, kalakoan rat-soratan, lho, Bos Cong. Èngghi, ghulâ sè lakar apacaran, lho, Mbok. Gus, mangkana. Obâ, obâ, ka langghâr, bân arè. Ya, siap, ngaèn. Siap. Kol bârâmpa, kol bârâmpa ka langghâr? Kol 5. Apa menit? Manabi pon akongko' ajâm, kongko' lèma', ghulâ mangkata. Terros kancana sè laèn, Dam, aja. Abân ghun kadhi'. Kok Sidrun, tebbhu, lastarè nyambuwin sareng bân ghulâ. Ca'èpon Man Sudrin, ako' soko, asarong, ngibâ pancèng, pas dâ' lao'. Wah, ini terros ka langghâr mon dâ' iyâ, terros ka sok-sok jârèya. Èngghi pola. Dina, Cong, jâgâ ajâ dâ' ka TV. Masa' maso' ka langghâr, terros ghâllu. Tao ghi' mato tokar roko'. Ada olèn goncengan, tadâ' goncengan, ya, tokar lowar. Hah? Roko'. Assalamualaikum. Wah, bâdâ tamoy. Èngghi. Waalaikumsalam. Ah, bâdâ tamoy. Pas saya lagi. Èngghi, anu, parlo ka ajunan. Abdhina Matsunaga ka'dinto bapa'en Mas Tafol. Sè dhimèn, anu, agi-agi lajâng-lajângnga ajunan dhimèn. Buktona sakola, buktona main-mainan. Oh. Iya, iya. Bâdâ kemma, oleh ngalang èngghi. Kok padâ pan? Kok nak pita dina awal, ah? Oh, nèng lèng-lèng. Aduh, ada ni bini, Kamat. Ayo, Kamat, kopi, Kamat. Mumpung ki anak. Jadi, coba ada yang Ayo, ada. Bismillah. Cè' manis. Berarti tepat gitu. Padahal kan gue insting, wah. Gue tak tahu juga. Hah? Kopi itu. Yang tapi manisan orangnya. Asik. Oh, gue. Jadi ingat lambek lagi waktu aja kerja. Ya, udah, berarti ganteng banget. Wah. Jhâ' rèng lora. Laèn mon ngampon bungkalan tamoy. Kopi, anu, rokok. Oh, oke. Mulai juga nyambi ka'dinto. Kèng anu. Kèng cobâ'ân. Gendhengan, aku nanti gendhengan. Ngampon. Lah, lah. Belum kunjungan. Yang kolang. Tara. Hei, mon lora, Kamat. Kadang bâdâ konjhângan. Wah, tara sè roko'. Bu. Hah? Sè repot. Napa pon dhâddhi lora? Duh. Marè asar ngarè'. Pas bâri' kapatèyan madhâjâ. Bo. Ta' bisa ngarè'. Kan ngajhi santrè ka'dinto ra. Iyâ, mon santrè usaha ajâ, Gun. Terros sataon kalèyan duwâ sè kebetulan. Mestona usaha ajâ ngajhi santrè kèng pas. Jhâman samangkèn bânnya'an sè ka jâu urusna, po ta' kaajhâri santrèna Ibu Ti. Tadâ' iyâ, patantrètan dâ' semua doa di Jogja, di Malang, di dosenna pada. Ampon lastarè pendidikna soro palèman, apol-pompon. Malè kaajhâri santrè sè itu. Usaha, Mat, usaha. Nyaman, cocok. Tapi dia mau di luar. Tapi tangan ada. Oh, tonta. Dengan sekali tellasan. Sè tadâ' teka tellasan. Ri' bâri'in ki, anu, ka Jakarta, nyarèsa'an. Jhâ' rèng terro padâ abâ-obâ, èbher. Nyarè sè lemmesan, jhâ' mo. Nyo'ona du'a tor barokana, ka'dinto ma'lè padâ dhâddhi kanyamanan, jhâ' mo. Iyâ, Pak. Kok ghântèna apa? Dhâddhi masyarakat dinarè kabbhi, pokoknya do'aaghi. Alhamdulillah. Dan parèngna padâ sukses, padâ bhâjrâ. Ya, dhibân polè, ya, mandhârân ibâdâna pagghun kowata. Mandhâr, aro, mandhâr apa? Aro ta' kèrèng ngajhi. Alhamdulillah. Èngghi la lampang kona ka'dinto ta' nèng tèghâl. Papagghun, taraka sè seppo, papagghun. Ma'lè sajân saè, dâ' Bu. Iyâ, iyâ. Ta' rèng kok jadi sekutu ya, Cil. Kok rapi nang è kampus, kok. Kok aku liar, ya? Sampai, anu, aku udah semester. Ini tidak aktif. Kok merata mau dia, ya? Ini mah, dua, tambah datang selain, Bapak. Sèngko', ya, tok, sok, tok. Terpaksa, tuh, aku tuh. Jadi, mau boleh, mau jadi apa, saya wafat, roh, sèngko', seragam, kita. Tuh, lah. Kudu narèma, kudu sabbhâr. Kan demi kemajuan zaman, kan. Katon andi' cedhak ajâdhân, Bang. Èstona kan kaulâ dâ' ka'dinto ra. Iyâ. Saroma amènta'aghi foto. Apa, Bang? Jârèpon cè' nakala sè maso' ka langghâr, malem èmo kalowar, èmo entar mancèng, èmo ngalèlèng entar ka ghudhu-ghudhu, cè' rèko ngaten ghulâ. Nyo'on ajâ' ka dinapa. Oh, berarti satèya anan bâ'ân pasèn ka sè entar ka langghâr. Ta' rèng saka'dinto enna ra. Jadi, aduh, man sè laèn. Bânnè ghun mas tampol. Sè laèn jâ kanjeng. Sengka sè merrem. Wah, satèya. Sorak. Ta' ngartè kok. Cè' rèng ghi' cè' iman, cè' ghi' terro è pangajiyân. Cè' rèng dhân ghulâ dhimèn. Ko sè towa sè ngajhi kan. Toma pas poto. Ghi' cè' iman, dhina du'ana bân barokan. Iyâ, bhender, bhender. Kok enga' kok. Kok anda sampai angot-songot, sampai ada bulu ruwet. Kok keren. Oh, ta' kenning tandâ ka langghâr. Melara songga ka langghâr. Asa toto sampai tanah lasena. Kok kèr-mèkkèr sadhiri. Bânnè ghun kasala'an na'-kana' lo. Sampèyan, saporana, Rek. Bek, can agan aku, Rek, bek. Tunjuk poin. Punya ento, ah. Punya buka. Rek, kita kembali dari Jakarta ada tellasan. Molè dari Bali ada tellasan. Pas ta' enga' ka langghâr. Korang onèng jhâman samangkèn dhâri Barat. Jhâ' rèng pagghun lako sè ètegghu', pagghun lako negghu' HP, teka ta' èbâghi ghi' pagghun negghu' HP. Ta' onèng. Iyâ, iyâ. Tantang anak-anak rèya HP polè. Pas polè tantang ka'dinto ra. Ghi' nè'-kènè', ghi' è bâbâ omor, pon èmellèaghi sepèda. Adâ' ka bârâ' ka tèmor, rang-rang sè asakola, ator sakadhâng rang-rang sè entara ngajhi. Bâdâ pangajiyân mabâ nongkrong. Ka'dinto ra. Dhâddhi nyo'ona masyarakat. Anu, ayo min ongghu, ra. Bhender, iyâ, Pina. Oh, andi' pesan, Pak. Andi' bâ'ân. Mon ketemu bâ'ân. Saporana sakancana sè ghi' bâ' lambâ', no. Sè partama, jhâ' loppa kalambâ'. Nyambhung-nyambhung sè lambâ' rowa, ma'lè energi semangat sè lambâ'-lambâ' rowa, pagghun kalampan kana' korban. Oke, oke. Pas sè nomer duwâ', ghuru, jhâ' kaloppaè ghuru alè. Apa? Entar ka astana. Èngghi, èngghi, èngghi. Sapora rowa. Èngghi. Cè' cangkolang abdhi nongkola. Nyo'ona sapora, mantena bâdâ sapora. Iyâ. Iyâ. Mon kok rè pagghun. Kok berusaha noro' dalam panapa? Apa rè cè' sabbhâr? Nyo'ona pamitan, Ra. Hah? Posang pecah. Eh, luar. Mè' kaposang, mè' nyantos molaè ghellâ' nèser molaè tos-antosan, bosen biasana, Ra. Nyo'ona pamitan, Ra. Kabhuru, Ra. Kita sarapan lah, ngenjhât bân andi' parlo laèn. Itu masalah, anu. Iyâ, torè, ngenjhât, Ra. Iyâ, jhâ' kaloppaè ka Mat. Astana bareng, Ra, ini. Èngghi. Iyâ. Selamat. Sebelah kanan, ya. Èngghi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ah, betul orèng ngajhi ghâllu. Ma'lè sèngko' ngajhi, lama-lama arè. Maèn game, Pak. Alhamdulillah. Santrè kaghun sèttong. Sè ngajhi cè' nyaman. Ngajar til Saudi. Aduh. Kan ko' sing bâdâ sing bhâsarana bâ'ân, Cong, sing ngajhi, Cong. Kalau orang main HP rè dâ' remma bâ'ân dhâddhi santrè. Uh, la. Molè mon sarèya. Bâli, molè, molè. Bâli lagu, bâli lagu. Sètan, nonton sètan. Santrè bâ'ân nongko.